Olá, maluk ajente ba mudansa sira hotu, hamutuk fila fali ho ha'u, Antónia Pereira, iha programa Juventude Timorense ba Mudansa, Casa de Produção Audiovisual. Belun sira, maneira estuda kada indivíduu ne'e diferente, maibé baibain ita haree belun joven barak mak uza maneira estuda memoriza ka hafal de'it. Tanba ne'e, iha edisaun ohin loron, ami sei fahe ho belun sira kona-ba maneira estuda ka téknika tolu ne'ebé importante loos ba belun sira. Iha téknika primeiru ita hanaran Feynman Technique. Feynman Technique sei fahe ba parte haat. Ida, hili tópiku ne'ebé mak ita hakarak atu aprende. Rua, esplika ho liafuan simples, hanesan ita esplika ba labarik ida. Tolu, haree ka review fila fali matéria ne'ebé mak ita la komprende. Haat, simplifika no aprende fila fali no esplika klaru liután. Iha téknika segundu ita hanaran Pomodoro Technique. Iha Pomodoro Technique sei fahe ba parte haat. Ida, ita sei hili ezersísiu ida atu nune'e ita bele rezolve. Rua, ita sei rezolve durante 25 minutos nia laran. Tolu, ita sei deskansa iha 5 minutos nia laran. No haat, ita sei repete nafatin téknika ida-ne'e, hodi bele rezolve pergunta sira, no ita bele uza iha matéria tuirmai. Iha téknika terseiru ita hanaran three, two, one, recall. Iha téknika ida-ne'e sei fahe mós ba parte haat. Ida, hili tópiku ka subtópiku ne'ebé mak ita hakarak atu aprende. Rua, lee tópiku ka subtópiku ne'e iha laran dala tolu. Tolu, lee sai dala rua. Haat, hakerek fila fali iha surat-tahan mutin, sein haree ba matéria ne'ebé mak ohin ita lee ona. Maluk ajente ba mudansa sira hotu. Ida-ne'e mak téknika tolu ne'ebé mak ami hakarak fahe ho imi, no ami espera katak liuhusi vídeo ida-ne'e bele tulun ita-boot sira atu estuda ho di'ak liután. Maibé karik ita-boot sira iha téknika estuda seluk, bele haruka ita-boot sira-nia ideia mai ami iha sosiál média sira. Obrigada i adeus!